Satu, dua, tiga. Ayo minggir. Ayo, ayo, ayo. Ayo, ayo, ayo. Terus, terus. Terus, ayo, ayo, ayo. Nah, ini dia. Nah, ini pemenangnya. Apakah pemenangnya? Apakah pemenangnya? Siapa ini? Ayo, kamu. Ayo. Ini dia pemenangnya. Dua, tiga. Longgarka mangke mak belaghi. Udah dah, ini kan bisa dia ini deh. Ya, biar satu, biar dua. Satu, biar tiga. Satu. Tadi biar tiga. Satu, dua, tiga. Biar salah. Nah. Udah, udah, udah. Satu, dua, tiga, lima. Satu, dua, tiga. Ini, masuk. Masuk, masuk. Satu, dua, tiga. Lihat, kelayan. Mulai lagi tiga. Tiga, putar. Satu, dua, tiga. Masuk, masuk. Tiga, tiga, tiga. Satu, dua, tiga. Terus. Oke, panitia, panitia, kita ini, panitia. Separuh panitia nyiapkan kerupuk nih, ibu-ibu. Minta tolong. Sekali jalan nih, ibu-ibu, lomba makan kerupuk nih. Siapkah tiket? Oke, sudah siap nih, panitia? Siap? Satu, dua, tiga. Ayo, ayo. Nggak boleh bertangan, nggak boleh dikecaki. Waktu ini nih, waktu, waktu, masih waktu. Ya. Yang boleh dikecak. Boleh, boleh, betul. Ini. Lina, ada Lina, ada Lina. Lina, Lina, ada Lina. Iya, ini keluar dulu, keluar. Ambil dulu. Sabar, sabar, sabar. Nah. Oke, siap. Satu, dua, tiga. Makan yang dulu, bukan, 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 bukan. Ayo. Makan. Nah, makan, makan. Makan, makan, makan. Ngantuk, ngantuk, Alika. Ayo terus ini. Dimakan. Ini langsung dapat juara ini. Langsung dapat juara ini. Dimakan, nih. Ini langsung gol. Jangan dilepaskan, Dika, langsung, langsung, langsung gigit, gigit. Kalau kabar juara 2, kalau, jangan dilepas, kamu la dapan. Guyuri masuk, masuk ke dalam, terus. Lagi. Jangan dikecak, dikecak. Ini mau bawa dia. Langkah, langkah, langkah. Dua, tiga. Awak, cepat, cepat, senang, senang, senang. Jangan, jangan. Terus, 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 terus. Nah, umpan. Keluar dek, keluar dek, keluar, keluar. Jangan, jangan. Terus, terus, terus. Jangan, jangan, anu. Nah. Kansa, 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 Kansa. Terus, terus. Terus, terus, terus. Jangan sampai tegak, jangan sampai tegak. Kepala Wawa, kepala Wawa. Cepat, Wa. Cepat, Wawa. Agi cepat lawan. Takut, takut. Ulang ni, langkah sportif. Tiga. Teruske, teruske. Nek boleh pakai tangan, ngenai panitia. Orang, ngenai ni, Bang. Nek boleh pakai tangan. Nek umpan, bukan gigi nanu, nek umpan. Teruske. Habis, habis. Ulang, ulang, ulang. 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 Ulang, ulang, ulang. Cakap yang mudah, cakap yang mudah. Ulang, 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 ayo, Bang Galuh. Itu tuh, la, Bu, la ini, bubuk. Kenapa dikecak, Nak? Makan. Makan, makan. Makanlah, makanlah. Selanjutnya saya Milana. Makanlah, oh, Sipa. Sipa. Masuk ke apa? Masuk ke apa? Jangan. Cakap, cakap, cakap. Siap? Yuk, baik, siap. Siap? Satu, dua, tiga. Ayo. Ayo. Ayo, mulailah. Satu, dua, tiga. Satu, dua, tiga. Terus, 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 terus. Terus, terus. Oi, bener-bener nian Arkan ni, oi, ai. Tidak kalah, ayo, semangat. Ayo, mulai, ayo. Ayo, mulai, ayo. Ayo, ayo. Ayo, mulai, ayo. Satu, dua, tiga. Terus, terus, terus. Ayo. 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 Satu, dua, tiga. Hah? Masuk TV tekrenyok. Ini warga Tanjung Aro. Hai. Ini jalan. Itu juara aja mau bawa. Juara jam kecil, Bayu. Juara jam kecil, malu kau. Tidak genting, genting, jom, jom. Aduh, gerak, gerak. Pasti pinang ni dia jungkir. Iya, betul. Dia naik itu. Jadi keluar luar. Hei! Bendera kibarnya, bendera kibarnya. Bendera kibarnya. Merdeka. Awas. Jangan bawa bapak, jangan bawa bapak. Ini pemenang baru. Biasanya regional baru ini. Regional baru. Dari pemenang baru. Sana juga. Apa ni kan? Nela. Situ kilo. Nela na itu. Ben, Ben. Situ, Ben. Ayo coba lagi, coba lagi. Bisa lagi, lagi, lagi. Lagi, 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 ya. Ambillah makanan, kira-kira makanan tu ambillah dulu, makanan tu. Sudah, sudah, sudah. Sini, be, be, be. Acah. Minta orang, minta orang, minta orang. Mana dia? Mintailah dia, mintailah dia, dia baca makanan tu. Mintailah dia. Mintailah dia. Masuk ke pintu tu, mintailah dia. Mintailah dia. Lagi, dia minta. Mintailah. Masih ada dulu, ada dulu. Apa tu, apa tu, apa tu? Mana, mana?